Ène marguerite, une pâquerette. El pachî èst rimpli d' marguerites. La prairie est remplie de pâquerettes. El fainéantise, la paresse. El fainéantise di ç' feume-là, la paresse de cette femme-là. In pârlâdje, un parler. L'ome a in drole di pârlâdje. L'homme a un drôle de parler. In pârleû, un parleur. In fameûs pârleû, un fameux parleur. El plantchî, le plancher. El plantchî du guèrnî, le plancher du grenier. Ène pôrt, une part. Ène pôrt di djeu, une part de jeu. In passâdje, un passage. El passâdje su l' costé, le passage sur le côté. Ène passète, une passoire. Èm passète èst trawéye, ma passoire est trouée. Dèl pôsse, de la pâte à farine. El pôsse èst prèsse, la pâte à farine est prête. El pacyince, la patience. Èle a dèl pacyince avou li, elle a de la patience avec lui.